Hallo? Entschuldigung, bin ich Cornelio von Televignole. Ja, ja. Möchte ich mit König Luis sagen. Ja? Ja, nein, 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 Messner. Luis Durnwalder. Ja? Ja, ja, ja. Ciao Gigi, ciao, ciao, come vala? Ascolta, tote su qualchedun che sa el todesc, perché no la sa talian, no la sa el dialet, no la sa gnanca el todesc, me par. Bon, bon, bon. Scolta, mi te telefonevo perché ò parlà anca col to amico lì, sì, l'Ottobre, quel che te porta sempre le stele alpine fresche ai incontri, sì. E gnente, chì bisogna che te fai qualcosa anca ti per la nossa Heimat, per la libertà, ma che, pensavo te parlà? No, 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 lassa perder de là, perché no, me par rebufo sto periodo chì, sat? No, no, no. Scolta, invece fem così, te vegni zo, te fai na magnada, eh? Portete zo, ma sì, ma done ghe n'è, ghe n'è, done ghe n'è. Nem lì a la Cantinota, lì al Lufan, opure a la tratoria de l'Ottobre, lì, la vecia tratoria, l'è proprio di fronte. Opure se no nem chì dal Marosi, che fa ben da magnar, sat? Se no nem a l'estero del tut, nem zo a la Speckstube, a Malcesine. Sì, chì i fa tut roba todesca, stinchi, quele robe lì, bira, sì, sì. E un favor mi te domandaria, porta zo qualche Schütze con, ma no coi s-ciopi veri, ma basta cargai a sal, tant per far un po' de palco. Alora speto na to telefonada, né? Ciao, ciao, parela via quela lì, varda, proprio no la sa mia gnanca el todesc, sat. E voleva passarme el Messner, ma ciao, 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 sat. Tuti ben? Sì, sì, ciao, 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 ciao.